Rinn mi riamh, 's e iasgach ghiomach còmhla ri mo bhràthair. Cha robh mi ach 16 bliadhna a dh'aois no leithid sin. Agus 's ann agad siud a' chiad obair a rinn mise riamh, ach cha do mhair sin tuilleadh is fada. Cha robh iad a' pàigheadh mòran air giomaich, cha robh sinn a' dèanamh airgead sam bith, bha airgead beag. Ach an uair sin, chaidh mi gu obair dhan choillidh. Chaidh mi gu obair dhan choillidh, gearradh logaichean, 's gearradh pulp, 's a leithid sin. Agus bhithinn ag obair an siud 's an seo. Agus Nuair a thòisich am power plant shìos an seo, agus bha iad a' coimhead airson feadhainn. Iad an òige, fhuair mi job an sin. Dh'fhuirich mi sin gus na dhùin am power plant. Bha mi ann 15 bliadhna no leithid sin. Stòradh, an coimhead às dèidh na boiler room, coimhead às dèidh sin. Agus leithid sin, dh'fhuirich mi sin fad trì bliadhna. Agus an uair sin, bhithinn an-dràsta 's a-rithist anns a' choillidh, gearradh fiodh 's a leithid sin. Agus an uair sin, an ath obair a fhuair mi, 's e ag obair sa mhèinn. Ag obair ann am mèinn bheag ann an Inverness. Agus bha mi sin fad trì bliadhna sin. Agus an uair sin, chaidh mi gu obair shìos ann an Stirling. Stirling, mèinn shìos sin, mèinn, bha barrachd dhaoine ag obair sin. Sin agus ceud gu leth ag obair anns a' mhèinn sin. Dh'fhuirich mi sin fad trì bliadhna sin. An uair sin, nuair a dhùin an t-àite sin, thàinig mi air ais dhachaigh. Agus cheannaich mi pìos de bhaile an seo. Bha mi a' fuireach shìos an Deepdale, cheannaich mi pìos de bhaile an seo, so bhiodh crodh againn, 's bhiodh eich againn, 's bhiodh caoraich againn, sin a' bheòshlaint mar sin cuideachd. An-dràsta 's a-rithist a bhith. Agus an uair sin start am muileann ann an Hawkesbury, am muileann mòr. Mun do start iad, bha sinne ag obair mun cuairt, shìos mun cuairt air a leithid. Cliaradh, 's gearradh fiodh, 's cur teine ris. A' cliaradh fearainn. Bha sinn an sin fad bliadhna no dhà, bha sinn a' dèanamh airgead all right, an sin bha sinn air contract, 's bha sinn a' dèanamh airgead all right. Ach an uair sin, nuair a start am muileann suas, chuir am boss fios orm, 's ann gu obair anns a' bhaile sin. Agus bha mi an sin fad, an-dràsta 's a-rithist, fad 17 bliadhna. Agus an uair sin, bha mi a' fàs suas an aois agus fàs beagan nas cliste fad na h-ùine.